अरे अजय, पिड़ा दियो पाणी। पाणी पिड़ा दियो? तमने तो बताबे की की थी नी, सबके बता दियो मैंने तो। अरे यार जितेन भाई, कसो चूतियो बाटदार है यार, आज तो को हिसाब करी दूं यार। अरे कई यार जितेन भाई यार। अरे तू बात तो सुन, बात तो सुन यार। अरे कई बात सुने यार। मैं असी कह रह्यो, दाई जी ने 1 लाख रुपया फंसा दिया ओका कने, अब साल भर तो झेलनो पड़ेगो ओके यार। अरे कई यार जितेन भाई यार, फालतू दिमाग खराब कर दियो यार। दाई जी ने बिना पूछा ओके 1 लाख रुपया दे दिया, अब म्हारे तो कई सूझ ही नी पड़ री यार। मैं भी थार से असी कह रह्यो, ओके 1 साल तो झेलनो पड़ेगो देख, नी तो अपना 1 लाख डूब जाएगा। तू असो कर घरे जा, मैं ओके समझा के लाऊं। क्यों रे, आज तो गुमसुम कसो बैठो है, क्या बता? अरे कई बताऊं दाई जी यार, तमने इतनो अच्छो हाली लगायो है नी, जो असा असा काम कर रियो है क्योंकि बस पूछो ही मत। अरे असो कई कर दियो ना बे? हम सुजालपुर गया था, और उसे पाणी बताबा के के गया था, पर उन्हें ढोर के खाली पाणी बतायो, पर उनके पिड़ायो नी पाणी। पाणी तो बताणो है, पर तगारा से बताऊं कि बाल्टी से बताऊं? बाल्टी से ही बता दूं। बाल्टी कहाँ धरी यार? ले, देख ले, पीणो नी है। बताबे की की थी, देख ले, ले। अरे या तो देखे ही नी है। ले, यो असो रे पाणी देख ले। पीणो नी है। तेल बाग छोरावण ने सीखी पाणी बताणो है, पिड़ानो नी है। वो थारी बेंडी औलाद की। बेटा, वो कने 1 लाख रुपया फंस तो गया, अब जैसे तैसे करवा लो 1 साल उसे। हाँ, हेड़ा कसे न कसे 1 साल, ये तो आज तो कि मैं मारतो। अरे वो मारेगा तो यार। अरे नी मारेगा यार, मैं सब संभाल लूँ वहाँ की जगह, पर तू थोड़ो थारो दिमाग भी लगा लिया कर यार। हाँ, अब मैं म्हारो दिमाग लगा लूंगा। अरे बेटा, ओके मार जे, कूट जे मत। ये लसन कांदा में दवा फिकवा लो ओसे आज। हो, आन दो ओके, फिकवा लांगा दवा। वो आ गो। मैं समझा लायो ओके, अब कई मत कीजो ओके, अब तम तो काम बता दो, कई करनो ओके। हाँ तो दाजी ने दवा फेंकबा की की कांदा लसन में, मैं लाके दूं थारे दवा। या दवा ले जा और कांदा और लसन दो में फेंकनी है या। कांदा और लसन में? या तो कांदा ही कांदा की, लसन की भी तो दो, एक में कई होएगो? हाँ, ठीक, ठीक। असा दिमाग लगा लिया कर यार। ले, एक और ले जा। हाँ यार, अब करी तूने काम की बात। हाँ, ठीक, ठीक। अब म्हारे सब सूझ पड़बे लग गई है। अब मैं म्हारा दिमाग से काम करूँ। मैं जाऊँ को आप और दवा फेंक के आऊँ। हाँ। और सुन, जल्दी फेंक के आ जाए, और दूसरो काम भी है। हाँ, ठीक है। दाई जी, अपना बाटदार के सब सूझ पड़बे लग गई यार। हाँ बेटा, धीरे धीरे सब सीख जाएगो, सिखा लो। मैं भी समझा तो लायो ओके, सब काम कर लेगो, सब समझ गयो अबे वो। थोड़ी देर लगेगी म्हारे तो फेंकना में, कितनी देर लगे कांदा में, लसन में फेंकना में। यो तो पटेल बा का कांदा खेत है, तो एक डब्बी तेम फेंकनो है। अने या पटेल बा का लसन को खेत है, तो एक डब्बी एम फेंकनो है। पहला कांदा में फेंक दूं, फिर लसन में फेंकूं मैं। अब लसन की ओर फेंक दूं। या फेंक दी लसन में, या फेंक दी कांदा में। कितनी देर लगे फेंकना में, म्हारे देर ही नी लगे यार। एक और काम करना, कई बताएगा, वही म्हारे वो कर दूंगा 2 मिनट में, फटाफट। हाँ, आगे दिन लगे कोई काम में। लो पटेल बा, फेंक आयो दवा, दूसरो काम कई बता रहा था, बताओ। क्यों रे, तू इतनी जल्दी दवा फेंक आयो? तू यहीं रुक जा, मैं अभी हाल आयो। जितेन भाई। हाँ। अपनो बाटदार आज 15 मिनट में दवा फेंक के आगो। अरे नी यार। म्हारे तो असो लगे, आज इन्हें फिर गड़बड़ कर दी। अरे हरिओम भाई, फिर तो खेत पे देख के आ यार। चल, खेत पे चल के बता तो ना, कैसी दवा फेंकी? हाँ, हाँ, चलो, बताऊं। फेंक दी मैंने तो दवा हुआ तो, देर लगे क्या मैं फेंकना में? ले बता, कहाँ फेंकी दवा? देखो, कांदा की तो वहां फेंकी, वा पड़ी। अन लसन की वहां फेंकी वा। अरे कई को हरिओम भाई, अरे हरिओम भाई कई को, अरे हरिओम भाई कई को। मैंने कई कर दियो यार? दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।